Det stökske van de voele oos. E osseburke woar aan 't ómdoeë. En de uum woar, wie alle eus, meus en stief en langzaam. De boer weesterde mit der ploogstek en vlookde en sakkerde wie ene ketser, om de oos jenketig te haute. Doe kom pastoer door 't veld spatsierd. Det woar zo ene heer oet de stad. De kaon neet väöl van boerewerk. Hae hoort det vleddig vloke en det jeveel 'm neet. Wie de oos dem zoog, doe bleef de poefpaaf stoa. Aber lieber Mann, würden Sie als guter Christenmensch nicht mehr erreichen, wenn Sie das Tier in frommer, nachsichtiger Weise ermahnten? Jewis, Heer, probeer 't mer ens oet mit uw mode. Lieber Ochse, achte auf mein Wort und höre, was ich dir sage. Im Namen Gottes, der alle Kreatur erschuf, schreite aus und ziehe den Pflug durch die Furche. De oos zeverde en nerringde, mer hae sjot jee oer nao de kal. Det burke jrenschelde. Liebes Vieh, ein Großer deiner Sippe wärmte das Christkind in der Krippe mit seinem Atemhauch. Gott gab dir Mark in die Knochen und Stärke des Nackens. Ermuntere dich und zieh. De oos kwekde häöm e uigske en weigde zich neet van de plaats. Doe woort pastoer al bao jet onjeduldig en ding angere kal: Faule Kreatur, der Fluch des Herrn wird dich treffen, wenn du nicht, wie es dir bestimmt ist, deine Pflicht tust. De oos sjloog nao ein vlees en stóng sjtil en stief. Det woort de boereminsch te lang en hae zag: Heer, det is jood jemeend van uch, mer hie notst zoe'ne zeute kal niks. Hie mot van der duvel jesjproke weade. En daomit pakde hae zich der ploogstek van noe, sjloog die plooglien, det 't klatsjde, en reet nog ene dusjtije aaf, det pastoer zich versjrekde. Verdulde poes, der duvel zal dich die heure waal oetriete, wens se neet veuran maks. Doe jing der oos wie e kazellepeerdje.